Viandant e il pelegrin che a àn bisugne di jutori, il forest che al cîr ospitalitât, al è il teme forsit plui comun inte leterature mondiâl di dutis lis etis e jenfri ducj i popui. Al è ae origjin de culture de antichitât paiane. Odisseu al è il prototip di ducj i viandants, cussì come inte culture cristiane Gjesù al nas viandant e perseguitât intune stale. Scuvierzìn in chestis contis che il Friûl nol è un puest margjinâl, ma crosere di culturis, di mûts di pensâ e di mîts e sensibilitâts diferentis. Lis contis di Caterine Percude e di Luigi Gortani nus testemoniin la sensibilitât popolâr dal Votcent. Lis poesiis di Zanier nus puartin in timps plui resints e nus mostrin une societât dulà che il bon acet al jere considerât come une robe buine e un pecjât invezit la mancjance di ospitalitât. Al dì di vuê, il teme de viandance lu incontrìn in riferiment al teme de imigrazion e dai cussì clamâts migrants, che a risalissin di sud traviers il Mediterani, scjampant des lôr tieris e rivant de rote balcaniche fin a Triest. Triest, Place de Libertât, Otubar 2020. Linea d'Ombra e Strada Sicura a son dôs associazions che a operin su la strade, dant confuart ai trops in transit su la rote balcaniche, clamade ancje dai migrants game. Une sorte di zûc de ocje teribil. Il game al è pericolôs, un zûc pe vite, pal futûr, un percors cjamât di tramais, fîi spinâts, gjendarmis, laris e drons, che de Bosnie, traviers i boscs di Cravuazie e Slovenie, al puarte i migrants dentri de Europe. Il game si zuie a pîts. A Triest, in Place de Libertât, clamade ancje par amôr Place dal Mont, a son feminis e oms che a àn sielt di no voltâsi di chê altre bande e a judin chestis personis sfinidis dal viaç, feridis e plenis di fam. A ufrissin curis, mangjâ e un mot di grande umanitât. Savêso ce che us ai fat? Se duncje jo, il mestri e il Signôr, o ai lavât i vuestris pîts, ancje vô o vês di lavâsi i pîts l'un cun l'altri. Infats, jo us ai dât l'esempli, in maniere che cemût che o ai fat jo, o fasês ancje voaltris. Negli anni 30, anche nel Friuli incominciò l'esodo dalle terre. Questi episodi, in apparenza casuali, narrano la vicenda di un bambino che sentiva pesare anche sulla sua casa il dramma di tanti. Era giusto restare o più giusto andarsene? Jodûts vuoi sot un soreli a plomp, marochins cence voi, maglas di colôr, stracjamâts di strafaniçs colorâts. E viôt i nestis cramârs vivulâ tal forest, die karnische Materialisten, scrive Herbert Klein. Cubiertas e mantîi, gjilebas e burnus, braçolets d'oton, petorâi di corai, siai e tapetuts. Tant si à di murî distès, pal moment bisugna vivi. Tant si à di murî distès, pal moment bisugna vivi. Il mît di Odisseu nus puarte aes origjins de storie europeane e dal cussì clamât Ocident. Alore o vin di ricognossi che al inizi de nestre storie al è un viandant, un migrant, un che al è sorevivût aes tribulazions e al naufragji, dome parcè che intai moments plui dificii al à cjatât simpri cualchidun che lu à ospitât. Tant che o podaressin domandâsi: ce fasaressino cence lis Nausicaais? Di fat, ancje in tantis altris contis consideradis impuartantis intal nestri imagjinari coletîf, il moment fondamentâl al è chel de migrazion e de ospitalitât. Si dismovè dal naufragji Odisseu e si sentà, e intal so cûr al pensà: Puar me, inte tiere di cuâi mortâi soi rivât cumò, ancjemò une volte? Sono forsit prepotents, salvadis, incivîi, opûr ospitâi e timorâts dai dius? Mi someave un vosâ di fantatis chel che o ai sintût culì ator, un vosâ di ninfis fantacinis che a dimorin su lis altis cimis des monts e intes sorzints dai flums e intai prâts di erbe cuvierts. Di sigûr o soi dongje di int umane che e fevele. O vuei, la fé, lâ a viodi di persone. Cussì al diseve, e al comparì fûr dai baraçs il grant Odisseu. E dal gardei dal bosc al crevà cu la man robuste une rame di fueis par taponâsi lis vergognis di om. Si movè par lâ indevant ancje un leon cressût su pes monts, sigûr da la sô fuarce, che al va indevant scoreât de ploie e dal vint. I voi i brusin, al va intal mieç di bûs e pioris o daûr di ciervis salvadis. La fam lu sburte a lâ dentri di une salde stale par saltâ intor ai nemâi. Cussì Odisseu al steve par rivâ enfri lis fantacinis bielis cjaveladis, ancje se al jere crot, la dure necessitât lu sbruntave. Teribil ur aparì. Al jere dut cuviert di sals e a scjamparin vie, une di ca e une di là, su lis rivis che plui dentri tal mâr si slungjavin. Bessole e restave la fie di Alcinou. Atene i metè intal cûr ardiment e i gjavà dal cuarp la pôre. E restà ferme in front di lui. Si controlave. E lui nol saveve, Odisseu, se preâ la biele fantate e imbraçâi i zenoi, opûr se cussì di lontan, cun dolcis peraulis preâle, che i mostràs la citât e i des cualchi alc di vistîsi. Cheste i someà, pensantji parsore, la robe plui juste, preâle cun dolcis peraulis di lontan. Al veve pôre che cul tocjâi i zenoi jê e podès sustâsi. Chest viaç di Odisseu e je la prime conte, ancje se in forme di liende, di une emigrazion par mâr, chê migrazion che e je ae fonde di dute la civiltât greghe, la civiltât che e je considerade la mari de societât europeane atuâl. Come che al à scrit un storic, la colonizazion greghe si presente come un drame milenari di ints costretis a migrâ, dislidrisadis in maniere brutâl de lôr patrie di fuarcis maiôrs, il sut, la fan, la epidemie, li lotis di fazion, l'ordin dal tiran, li vueris, lis invasions, di fameis e di societâts miscliçadis di lenghe, di mentalitât e di culture. Al somee di lei ce che intal ben e intal mâl al sucêt in dì di vuê intal mont. Ma cence il sens dal bon acet, de voie di capîsi e di scambiâsi conoscencis, il migrâ continui de int al pierdarès dut ce che al significhe inricjiment reciproc. A restaressin dome la violence e la guere. Un om al scjampe de sô citât, distrute di une vuere durade 10 agns. Al ten pe man il fi e al ten sù il pari vieli. Al è come se al puartàs cun se il passât e il futûr. La femine invezit no si cjate. Il fum penç e il polvar che al ven sù des maseris le à glotude par simpri. Di jê no si savarà plui nuie e il so non al slungjarà la liste dai dispierdûts. Il nestri om si imbarcje cun altris sorevivûts par cirî di rivâ in Italie, ma al larc des cuestis sicilianis un violent burlaç al savolte li barcjis dai dispatriâts. Cualchidune e va jù cu la sô cjarie di oms, altris a vegnin sburtadis ae derive su lis cuestis de Tunisie. Suntune di chestis nâfs, scjampadis al naufragi, al è ancje il nestri om che, dopo une schirie di altris traversiis, ae fin al rivarà a rivâ in Italie e al fasarà fortune. Cheste e podarès jessi une des pocjis storiis finidis ben jenfri li tantis disperadis vicendis dai clandestins che a traviersin il stret di Sicilie, intassâts in barcjonis invidrignidis. E podarès jessi croniche di chest istât trist. Invezit cheste che o ai culì contât in struc e ae buine e je rude fiction. Se o volês cognossi ben i particolârs di cheste storie, al baste tornâ a lei la Eneide. In efiets, cemût saressial schedât de cuesture l'eroi di Virgjili, se no tant che un imigrât? Prendi la cima! Prendi la cima, Edo! Caterine Percude nus vise di un altri aspiet impuartant des migrazions. Tantis personis a scugnin lâ vie de lôr tiere, parcè che a vegnin perseguitâts par motîfs politics. La maledizion dai luvins. In chel timp, la Madone benedete, par paure dal re Erode, e scjampave in Egjit. Dut il dì a mus, cul so divin bambin tal braç, par stradis fûr di man, par sigrets e par trois. San Josef la scuarzeve viers il confin dal puar paîs. Dal paîs, cjadût tes sgrifis dal re Erode, no jere plui ne justizie ne sigurece, ma caprici pardut e prepotence. Levin vie cidins, simpri cul cûr in man, par ombre di petâ i pas di cualchi spie. Sul fâ de gnot a traviersarin un cjamp di luvins. A jerin madûrs, e il fueam sec e i cosui scridelîts a scrosavin cun gran rumôr. La Madone benedete, dute spauride, e maludì la plante spione, e tal strenzi al cûr il so divin bambin, a disin che lu preà in segret par ducj chei puars che, perseguitâts da l'umane justizie, a varessin dovût un dì, come jê, scjampâ dal lôr paîs. Dopo di in chê volte, i luvins a doventarin une plante salvadie, mare di savôr, cence sostance, che par mangjâ che si mangji, mai no pas, e che çupe la tiere disgraziade che le à nudride. Dopo di in chê volte, ogni puar ramingo che al scugne fuî dal so paîs al è sot la protezion de Madone benedete. In Friûl i luvins a vignivin vendûts dai venditôrs ambulants, come che al risulte di une famose cjante furlane. I asins a son i furlans dal Cjanâl dal Arzin. Eh sì, ancje i furlans a àn fat i venditôrs ambulants, come che a fasin vuê tancj imigrâts. Sul puint di Brawlings al è passât un asin, cu le consute plene di luvin. A trop vendeiso, a trop vendeiso, però. Chiedete: perché si emigra in Friuli? Forse è più giusto dire: perché si emigra dal Friuli e dalla Sardegna, Lucania, Calabria, Puglia, Sicilia, Abruzzi, e dalla Jugoslavia, Grecia, Turchia, Spagna, Portogallo, Marocco, Algeria, Tunisia, tanto per restare nel Mediterraneo. Negli stati dell'Europa occidentale ci sono oggi più di 2 milioni di lavoratori italiani, più di 11 milioni di lavoratori stranieri. Ma in Italia c'è anche un'emigrazione interna, dall'Irpinia all'Ivrea di Olivetti, dal Salento alla Milano di Pirelli, dalla Sila alla Torino della Fiat, ma anche alla Pordenone di Zanussi, e dalla Slovenia alle miniere del Predil, alle ferriere Weissenfels di Fusine Valromana, cioè in Friuli. C'è anche immigrazione in Friuli, lo sapevate? C'è anche una immigrazione clandestina in Friuli, di cavatori, minatori, camerieri, boscaioli, marinai, nascosti clandestini quando arriva l'ispettore del Ministero del Lavoro, preceduto magari da una telefonata, riesportati, contrabbandati se muoiono come sigarette, droga, nel cofano di un'auto sotto un mucchio di cartacce, di sacchi di cemento vuoti. A Trieste accogliamo ogni giorno 30-40 ragazzi sulle panchine di Piazza Libertà. Arrivano a piedi dalla rotta balcanica. C'è tanta, tanta, tanta fame. Sono in condizioni disperate. Le prime parole sono "Mom, food, food, food". Poi c'è il gesto, ti mostrano che hanno bisogno di mangiare. E c'è una Trieste social che odia, odia fortemente. E c'è una Trieste nascosta invece che collabora, che magari non vuole farlo sapere per tanti buoni motivi. E c'è un panificio che la sera ci fa omaggio dell'invenduto e noi pian pianino con le vecchie ricette locali ricicliamo il pane con un po' di uova, con un po' di latte, con tanto zucchero e ci presentiamo sulle panchine di Piazza Libertà con un pasto caldo e con un pezzettino di dolce. Comunque non c'è aiuto troppo piccolo, non c'è cibo che non possa essere riutilizzato. Vi faccio vedere questa curiosità, queste erano delle meravigliose pannocchie friulane, ci sono state donate quest'estate, le abbiamo sgranate, seccate al sole e sono le minestre dell'inverno che verranno mangiate in Piazza Libertà, la piazza del mondo ormai. Grazie. La Tiere e je un planet che al gire cence fin. Cussì dut ce che al fâs part di jê, plantis, bestiis, oms, si spuestin intun vagabondaç naturâl, cirint un puest dulà infondâ lidrîs e une vite di sest.